ना ना, अपने पढ़ाई करीन अच्छो इंजीनियर, बड़ो आदमी बननो है। अपना घर को नक्शो थकज पास करनो है, है नी? मैंने सुनियो कि थारो स्कूल बळी गयो है, पेपर में आयो थो, तो 10 दिन की अब छुट्टी है, तू उदास क्यों है? खेलो कूदो, मजा लो 10 दिन। अरे पापा, स्कूल बळ्यो है, सर मैडम ना थोड़ी, 10 दिन बाद पाछा बैठा होगा। अरे विनोद भाई। हाँ दा। अरे कहाँ जाई रह्यो यार तू? थोड़ा जाई रह्यो था मऊ तक यार, काम है जरा। गाड़ी चाहिए थी यार म्हारे, ससुराल पक्ष में एक कार्यक्रम है, अर्जेंट है वो। अगर अर्जेंट नी रहतो नी तो हूँ भी धकाई देतो, पर अब जानो पड़ा वो, था गाड़ी दीदा यार मके। अरे गाड़ी तो दीदू थके, म्हारा भी काम है यार, तू कईं बार बार, थारा गाड़ी में कईं तकलीफ है थारी वाली में? अरे यार, वा जरा थोड़ी सी दिक्कत है उकमा, तुम्हारी गाड़ी दीदो यार। चल लीजा फिर, थोड़ा ध्यान रखजा, है नी? क्यों, पेट्रोल वेट्रोल है कि नहीं? फुल, फुल, अभी पेट्रोल पानी फुल करे रखियो है। फुल है? बाकी था हिसाब से देखी ले, फिर चल। मैं आता टाइम कर दी। चल ठीक है। है नी? आराम से आ जाओ। ठीक है। विनोद, गाड़ी? अरे कईं यार दा गाड़ी, गाड़ी का लिया के 3 साल हुई गया है। 3 साल में 50,000 किलोमीटर चले है, जिकमा से म्हने 5,000 चले है खाली, और 45 तो लोगना ने मांगी ने मांगी ने चले दी है। आयल हूँ बदलूं, टायर हूँ बदलूं, पंचर हो, ट्यूब हूँ बदलूं, कईं हैरान है गाड़ी का मारे तो। थकत चाहती थी कईं, अरे। तो भी वो यार थका बाद ली जा यार, जा। अरे देवी लक्ष्मी, चालू हुई जा। अगर वहाँ गुलाब जामुन ठंडा हुई गया, वहां तक तो ठीक है, अगर खुटी गया, तो थारे आज का बाद नी मांगूंगा। तो म्हारी गाड़ी में पेट्रोल डलानो पड़े, टायर घसाए, आयल बळे, इका वजह से थक लीन आयो, थारे ले आयो तो कईं खाली पेट्रोल में काम होएगो। पर तू भी नाटक करी री है, ए, पेट्रोल तो नी खुटी गयो? भारी करी रे, गाड़ी में तो पेट्रोल है ही नी। उन कहाँ को गांव है यो अबे? अरे यो तो बेईजी को गांव। ये मालूम सगाई रखेगा कि नी रखेगा, पेट्रोल खुटी गयो, इज्जत को पंचनामो बन गया है वो। बेईजी देखी लेगा यार। अब विनोद को फोन लगाऊं। हाँ दा, बोल। वाह यार विनोद, तो कहाँ का जन्म को बदलो ले थने मार से। क्यों, कईं? पेट्रोल कितरो डलायो हो तो बता। कल सांझ कल फुल टंकी करे यार मने, कईं हुई गयो? ए भाटा की फुल टंकी, या इना गांव तक ज पहुंचो, और यो बेईजी को गांव, इना गांव में पहुंचो ने पेट्रोल खुटी गयो, कईं दादा सगाई रहन देगो कि नी रहन देगो? अगर सगाई छुटी गी तो तू थारी जान जाए। कर, कर, सुन, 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 घबराए मती, थारी इज्जत खराब नी होने दूंगा हूँ। तो बेईजी का गांव में है नी, अगला टायर की हवा निकाल ले। और गाड़ी जने पंचर हुई गी, उका तरह धकेन ली जा। बेईजी कदी मिलन पूछी भी ले, तो रुकजा मत, इनके ना कही कि पंचर हुई गी, जरा पंचर जोड़े ना हूँ। और जब तक पेट्रोल पंप जाओ, पेट्रोल डला, तो फिरा। हाँ यार, आइडिया अच्छो है थारो यार, असो ज करूँ। 5 घंटे बाद। सरदा, फोन तो बहुत देर पहला आयो थो थारो, ने घणी देर कर दी थाना आना में। और कसो लग्यो मारो आइडिया, हुई गयो नी काम देख चकाचक। अरे बस रे मारा बा, थारा आइडिया का चक्कर में पंप तो 5 मिनट में ज आई गयो थो। पर ये पंचर की दुकान ठेठ वहां से यहाँ गांव तक आई गयो, जब तक भी नी मिले। धकाता धकाता यहाँ तक ले आया हूँ। गाड़ी चाबी दे। अल्लाह यार, थारी चाबी आज का बाद नी ली जाऊंगा अल्लाह। अरे तो पेट्रोल डलायो कि नी? अरे हट यार, पेट्रोल, पेट्रोल। पेट्रोल तो पेट्रोल, पंचर भी मकज बनानी है। अरे हद करा रही है लोग ना।